Halo semuanya. Halo. Jadi, di sini katong main apa, Yan? Main pernah, seng pernah. Oke. Jadi, katong tuh ada pertanyaan-pertanyaan di sini, ada sekitar 20. 20 pertanyaan. Ya, katong mulai ya. Tutup mata, soalnya dia pu kertas ini beda. Dia bikin. Deng katong yang buat e. Katong yang buat, jadi tutup mata. Siapa yang duluan? Suten tuh. Suten. Satu, dua, tiga. Sampe berapa? Sudah, satu sa. Ko kalah. Ko kalah. Ubi yang kalah. Iyo, kalah yang ini tuh. Aduh. Aduh. Kunci, kunci, kunci. Nah, oke. Kunci, kunci. Beta kah? Apa? Pernah ka seng cium bibir sesama jenis? Iyo. Ini taruh sini. Bibir. Sabar e. Sesama jenis, hello. Sesama jenis. Satu, dua, tiga. Seng sih. Seng pernah. Iya. Beta sebenarnya pernah. Kuku itu. Berarti sini beta. Maris. Oh, itu tutup mata. Sabar, sabar. Sabar. Sabar, di sini. Buka mata dolo tuh. Karena nanti beta bisa kayak lihat. Inilah. Kaya beta punya kertas. Gua buka. Nah, di itu. Pernah ka seng rasa hal-hal spiritual? Spiritual, oh, spiritual. Oke. Satu, dua, tiga. Pernah. Beta pernah. Beta juga pernah. Ko karena kenapa? Carita duluan nih. Oh, beta. Beta pernah lihat cewe di katong pung asrama. Tapi bagian blakang sana lah. Trus beta main badminton deng dia. Pokoknya pas katong ada itu su magrib-magrib lah. Katong seng maniso par bale kamar to. Katong lanjut main sampe pas sambil ketawa-ketawa. Pas mo ambil bola begini, pas apa, putar begini mo. Putar bale. Putar muka. Putar haluan. Putar haluan. Padahalan ada cewe satu lewat begini. Padahal di situ cuma katong dua sa dan seng ada yang buka pintu ka seng, tutup pintu, sonde ada. Akhirnya beta pung raut muka berubah drastis, yang tadinya ketawa-ketawa langsung panaku muka nau-nau. Langsung bilang, "Dedes, katong bale sudah, ba." Sudah. Rasanya mantap. Ayo, lanjut. Kalo beta lebih ke mimpi sih, kaya ketindihan. Kaya ketindihan. Jadi, pokoknya itu katong tidur di asrama juga. Kejadiannya di asrama juga. Tu tidur, terus kaya buka mata, tapi pokoknya itu sudah ketindihan, terus liat di sabla beta, kan katong kan tiga orang satu kamar. Nah, itu beta, Yuyun, terus di sini tuh Ebi. Jadi, pas beta menghadap di Yuyun, menghadap bagini mo ada sosok makhluk sangat besar, hitam. Pekat. Itu pekat, sangat pekat. Itu dia ada kaya jongkok, ya, kaya jongkok begitu di bawah dia pung kaki. Dan itu sambil beta su batarea, "Yuyun, bangun, Yuyun," tandang dia, pukul dia. Tapi sama saja, namanya juga ketindihan, jadi seng bisa melakukan apa-apa. Jadi cuma berdoa itu saja. Terus tiba-tiba lai langsung ketiduran. Oh, ko seng kaget bangun? Hah? Ko seng kaget bangun? Seng kaget bangun ka? Seng, kan pas lia terus kaya berdoa-berdoa terus langsung kaya ketiduran sa. Oh. Terus langsung tiba-tiba lai su pagi. Tapi beta kira ko kaya langsung kaget bangun begitu e. Kaya misalnya kaya ko cek begitu itu. Lanjut. Lanjut, beta. Hai teman. Kenapa? Pernah ka seng baku pukul deng sudara dan seng akan pernah lupa kejadian itu? Oke, hitungan ketiga. Satu, wih. Oh, iya. Satu, dua, tiga. Pernah. Beta juga. Ko apa? Kalo beta itu sampe, apa tadi? Ih, su talapas itu. Itu yang mana? Dan akang seng pernah lupa kejadian itu. Yang baku pukul deng sudara. Ini, ih, kalo ini bukan baku pukul sih, kaya lebih ke kriminal. Jadi, ceritanya, waktu itu tuh kayanya katong masih SD deh. Terus beta deng beta kaka laki-laki kan kaya beda 1 tahun begitu. Jadi, kan biasanya tuh kalo di Dobo itu biasa itu bilang es potong. Nah, jadi pas mas-mas lewat, es potong lewat, terus langsung kaya bilang, "Mas," panggil mas dolo to, "Mas, mas, mas." Mas bilang, "Iya," terus bilang, "Tunggu dolo mas, beta minta uang di mama dong," kaya begitu. Terus beta kaka ini mau juga. Tapi katong beli satu saja, karna memang beta mama juga kasi uang pas-pasan saja to, jadi kan namanya es potong, jadi nanti tinggal potong akang sa. Oke, katong beli es potong satu, sudah beta bawa di rumah, itu siang-siang. Dan itu posisinya beta mama dong samua ada makan di meja makan, dan beta ada sementara mo potong, baru mo potong es itu, beta kaka laki-laki dia su ini, dia su apa, tarik es itu, dan dia tarik itu akang langsung, maksudnya balom tabala dua itu to. Dia tarik langsung satu kaligus samua-samua itu la langsung dia lari. Dia lari, beta pung kaki juga panjang lah. Kaya beta sementara pegang piso, beta bola bale langsung Beta ini kop kaka, beta kop kaka. Terus beta lari. Langsung beta bola bale langsung trak. Trak. Pokoknya langsung benar-benar dia pung baju itu di bagian belakang tarobe. Dan itu kayaknya pernah, karena ini kayaknya jahitan deh. Soalnya sampe skarang juga masih ada akang pung bakas. Dan ini beta seng akan pernah lupa kejadian itu. Lebih ke kriminal sih. Seng, paling sadis, psikopat. Lah ko? Ih, bagini kalo psikopat dari beta. Seng, beta paling Ih, ko tadi kan pernah juga to? Iya, pernah. La carita. Iya lah, orang pernah sih, mungkin kaya dong baku pukul deng dong pung ade kaka seng pernah. Jadi beta mana, seng, beta seng sejahat dia, guys. Beta paling lempar beta pung kaka to, ya biasa lah, maksudnya ade kaka baru dua-dua perempuan to, jadi sering-sering cekcok. Dan beta pung kaka kan biasa sering baterek beta to. Seng tau itu. Baterek? Iya, baterek. Oh, itu apa? Baterek itu kaya baganggu. Sama saja nih. Akang bahasa baterek itu kaya bercanda. Apa, di sini bercanda, tapi ini bercanda berlebihan punya. Bercanda kelewatan batas lah. Seng tau itu hari dia ada baterek beta apa. Karna beta emosi, saking emosinya beta ambil batu, trus beta lempar dia pung kapala. Ini su taksir ini. Su taksir. Pokoknya pas dia su lari maso bagini, pokoknya bisa ganggu beta to. Dia su lari maso, mo maso pintu, beta ambil batu to. Bisa begini kayaknya deh. Gini, beta lempar, tak. Ih, langsung kena dia pung sini. Pak. Babunyi. Pasti bunyi pak. Babunyi itu terus kaya dia badarah. Seng. Tapi dia pung sini bangka. Bangka. Terus kaya beta mama bilang, "Ini kanapa?" Ya sudah, beta bilang to, dia yang ganggu beta duluan. Akhirnya beta mama seng bisa kasi salah, karena memang dia yang salah duluan. Nah, lanjut. Lanjut. Paling garing. Lanjut. Tadi beta to, yang sana sudah ka? Emosi yang sana sudah ka? Sudah, itu yang spiritual, spiritual. Sekarang bagian ko. Sini. Kenapa beta ambil? Pernah ka seng nyontek di kelas? Satu, dua, tiga. Pernah. Pernah. Ya Allah, manusia siapa coba yang seng pernah nyontek dalam kelas? Terlalu suci kapa? Tapi beta waktu, seng, SD beta su lupa. SMP, SMA, seng. Kalo dapa kasi tau jawaban dari teman, iya. Tapi kalo nyontek, seng. Sama paling waktu kuliah-kuliah sih. Ayo, waktu awal masuk kan kayak, ya Allah, paling susah kan. Ya, jadi begitulah. Kayaknya semua anak kuliah pernah melakukan itu. Iya. Dan wajar. Bayangkan katong nyonteknya itu, sudah jangan. Seng, maksudnya pernah nyontek tuh, maksudnya beta carita katong pung gaya nyontek to, tapi jangan nanti orang tau. Pokoknya iya, pernah nyontek. Siapa pun juga pasti pernah. Iya. Astaga, suci lai. Sudah, lanjut, lanjut, lanjut. Tapi jang ikuti, jang ikut itu. Pokoknya seng terpuji skali, kelakuan tak terpuji. Seng sopan, seng sopan. Nyontek tapi diam-diam, jang kas tau orang. Beta seng kepikiran tanya itu. Oh, ini sudah kaya tadi. Pernah ka seng ketindihan? Tadi sudah. Tadi sudah, ya. Coba bagian ko. Mau dapat pertanyaan yang sama. Pernah ka seng ko diam-diam buka teman atau sahabat pung HP? Pung HP. Diam-diam. Diam-diam. Tanpa sepengetahuan dia. Diam-diam. Iya, pernah lah. Beta paling kaya ambil dong pung HP. Kan dong pake kode. Dan beta kan seng hafal dong, maksudnya. Ih. Sabar. Iya tuh. Kan ini, oh iya, ini belum. Maaf, guys. Kita lupa. Aduh. Satu, dua. Yuk, jangan terlalu tertawa. Satu, dua, tiga. Sudah lagi ketahuan juga. Ini pernah. Pernah, toh? Ya. Ini dolo, carita dolo. Tadi sampai di mana? Buka kode. Oh iya. Dong kan kaya kasi tau dong pung kode apa lah, paling dia seng kasi tau. Kaya dong rata-rata lah, kebanyakan kasi tau, "Ih, buka beta pung kode ini, tata." Tapi beta kan selalu lupa dan seng inga to. Trus kaya beta ambil dong pung HP, kaya dong pi kamar mandi atau dong pi mana, beta ambil dong pung HP, beta buka dong pung kamera, itu beta spam beta pung foto sebanyak-banyaknya dalam situ. Itu sa sih. Kalo beta sih, beta pernah waktu SMA. Itu kan kaya beta penasaran skali to, maksudnya beta penasaran karna beta pung tamang ini jua kaya dia su berbeda bagitu e. Maksudnya dia pacaran tapi kaya dia su beda bagitu. Akhirnya maksudnya kaya macam so-soan detektif lah, mo cari tau ini apa karna dia su beda. Pas buka di dia pu, benar-benar kaya dia seng pake kode. Dolo itu HP Nokia kangkung, tapi dia seng pake kode. Buka SMS samua. Dan pokoknya inilah, 18+ lah. Seng, tapi bukang, bukan itu sa. Kan cuma lewat chat juga. Iya, lewat chat. Itu pun HP Nokia kan belum ada foto, video. Belum. Baru chat-chat biasa. Cuma SMS tuh. Aduh, ada orang lai. Sabar, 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 guys. Next. Oke. Tadi sapa yang jawab? Tadi ko, beta. Sekarang beta. Belum ada. Ya. Pernah ka seng bera celana? Boker di celana maksudnya. Satu, sabar, sabar, beta inga dolo. Satu, dua, tiga. Seng pernah. Sumpah? Iyo. Kalo waktu kacil mah pernah to, tapi kan basar kan seng. Maksudnya waktu kecil, waktu SD? Oh, iya, pernah lah, pernah lah. Waktu SD? SD seng pernah. Iyo, lot. Iyo. Seng pernah. Sumpah? Iyo, seng pernah. Oke, ada yang lewat, guys. Beta pernah. Itu, speak, speak. Itu pun belum lama inilah, seng, su lama sih. Waktu AK 3. AK 3 semester berapa? Semester 6. Iya, semester 6. 5, 6, semester 5 kayaknya deh. 5 ke 6 lah. Sekitaran segitu. 5 ke 6, 4 lah. So, itu beta lagi muntaber. Wow, impresif. Terus, beta kan habis buang air. Ya terus, beta su pake celana to, ya su habis boker lah to. Pokoknya su pake celana, su keluar dari pintu kamar mandi ini to. Pas mau menuju tempat tidur, beta kira beta mau kentut. Ya sudah to, beta, kentut pung kaka. Beta kentut. Trik, ternyata. Trik. Ternyata yang keluar dia kentut pung kaka. Terus akang bunyi prrrt gitu. Ternyata cepirit. Itu cepirit lah. Wah, wah, wah. Bayangin deh. Cerita yang sangat menjijikkan. Tau to kalo cepirit muntaber bagaimana to? Air-air, lender-lender, bagaimana enak-enak begitu. Lanjut. Oke. Iyo. Pernah ka seng ko, apa ini, cebo pake tangan kanan? Satu, dua, tiga. Pernah. Pernah. Beta, iyalah, beta kan sampe skarang pengguna tangan kiri. Jadi beta kidal. Dan dari kecil itu memang kayaknya tangan kanan beta seng terlalu bisa lah berfungsi. Berfungsi. Bahkan beta waktu kecil cebo tangan kanan, cebo tangan kanan. Tangan kanan, bilang tangan kanan, taru tangan kiri bagemana? Iyo. Jadi beta makan pake tangan kiri, cebo pake tangan kanan. Iyo, deng kayaknya waktu kecil beta. Sekarang? Sekarang seng lah. Oh. Sekarang seng pegang. Kalo beta sih, beta iseng-iseng sa. Bagemana sih kalo pake tangan kanan, cebo pake tangan, iya, jadi kan sebenarnya, maksudnya kan, beta kan maksudnya bukan kidal, tapi beta kan maksudnya kaya normal sa to. Cebo pake tangan kiri. Tapi kaya ada satu momen itu kaya beta penasaran bagitu. Oh iya, rasanya bagaimana? Iya, maksudnya rasanya pake tangan kanan bagemana to? Ternyata maksudnya kaya ambil air pake gayung saja kaya dolo kan biasa, maksudnya katong kan masih pake gayung. Jadi kaya paling gementar begini, tapi maksudnya coba-coba sa to. Iseng-iseng, itu cuma iseng. Itu ko kelas berapa? SMP, SMP, SMP deh. SMP? Iya, kan SMP itu kan masa-masa percobaan. Ah, iya. Tadi sapa, beta? Tadi sapa? Beta. Kita lihat. Pernah ka seng pacaran beda agama? Oh my God. Pacaran beda agama. Satu, satu, dua, tiga. Pernah. Ka? Ih, kan agama ini saja mo. Oh. Yang begitu. Beta malu lai. Di beta pu, apa, benak ini Islam. Seng. Nah, lanjut. Beda agama, cuma beda agama Protestan deng Katolik sa. Itu sa. Mo cerita apa? Hah? Adalah. Berapa lama, berapa lama? Berapa lama bisa, seng tau e, pokoknya SMA lah. Oh, iya. SMA. Atau Iko. Tekan itu. Satu, dua, tiga. Pernah ka seng kincing atau bera di celana pas su basar? Sudah tadi, tadi sudah, iya. Oh. Satu. Ih, sabar, ini kan ko pernah kincing di celana ka seng? Kincing pernah. Kenapa? Ini kan terus ini. Iya, sudah kincing. Tadi kan katong bahas bera to? Heeh. Sekarang. Sudah, ko su ketahuan juga. Iya. Beta kalo kincing seng. Oh. Iya, beta pernah. Beta kalo kincing pernah. Beta pernah. Pas su basar ini to? Iya, pas su basar. Kenapa? Beta karna tatawa. Serius. Beta pernah tatawa sampe takincing-kincing. Itu di mana? Kayaknya baru kemarin-kemarin. Seng, waktu ini. Paling memalukan ka apa? Waktu apa? Ko bateman deng beta kaka. Pokoknya kemarin-kemarin lah, pokoknya itu karna beta benar-benar beta rasa lucu, lucu skali to. Sampe kincing celana ni. Tapi itu kan beta pake rok to. Pokoknya waktu kemarin kan beta kan pake rok di rumah to. Oh, iya. Jadi itu apa posisinya beta badiri. Jadi akang kayak cuma mengalir turun to. Jadi pokoknya itu langsung beta lari cepat-cepat, beta bilang, "Tuang Allah, sudah, su kaluar sudah." Cuma lari pi kamar mandi lah, langsung ganti celana dalam. Kan cebo to, maksudnya cebo dong. Iya. Masih emosi. Beta, pas kemarin, pas liburan kemarin. Itu beta tidur. Beta lai pas liburan kemarin itu. Beta ngompol. Iya, beta lebih ngompol sih. Pokoknya pas bangun-bangun lai mo itu. Basah. Iyo. Kuyup. Beta pake apa, bukan karpet, mo akang apa? Apa? Tikar. Bukan. Plastik. Ya itu yang katong pake di bawa-bawa ini. Spring bed. Bukan. Bukan, yang kayak karpet begitu. Iya, tau. Kayak kasur lah, tapi mau ke karpet begitulah. Pokoknya gitu lah. Seng tau nama apa. Itu. Pokoknya pas bangun begini mo, sama kan beta tidur pake bantal kepala tuh, tapi kayak jadikan bantal polo. Itu su basah. Deng itu, dia pung karpet-karpet itu su basah. Akhirnya, ya sudah, beta bilang di beta pung bapa tuh dengan penuh malu. Dengan penuh kepercayaan diri. Bilang, "Bapa, beta tidur mo kaget-kaget bangun lai mo, beta su ini, su pipis di situ." Ya sudah. Ya udah. Itu aja. Situ aku pung giliran. Yo, tutup mata. Kau su liat. Iya, iya, ulang. Panjang. Pernah ka seng ko parlente orang tua bilang kirim uang bali makan, tapi uang itu pake bali barang lain? Beli barang lain. Satu, beli makan. Kaya minta uang. Minta uang par bali makan, tapi ko pake par bali barang lain begitu. Oh, satu, dua, tiga. Beta seng. Beta pernah. Apa? Beta pake par ini sih, bukan bali makan, mo kaya bali di Shopee lah, kasi kurang-kurangi di Shopee sadiki to. Belanja to. Belanja sadiki. Belanja. Itu sih. Lanjut. Tapi itu jua cuma kaya itu sih, maksudnya kaya, itu kaya dulu sih, kalo sekarang ini lebih kaya makan. Makan, iya. Lebih utamakan makan. Seng, beta dari dulu. Jadi lebih, kalo maksudnya, kalo mo dibilang pilih bali pakeang atau bali makan tuh, pakaian. Beta dari... Tapi kayaknya lebih kaya makan. Beta dari dulu. Seng sih. Apa sih? Iya, beta rada blank. Beta, siapa ini, ko? Masih banyak. Yu. Malah panjang sampe dari Cepu sampe Dobo. Pernah ka seng pas lagi di perjalanan muntah? Maksudnya di perjalanan, maksudnya dalam perjalanan? Dalam perjalanan, iya. Satu, dua, tiga. Seng pernah. Seng pernah. Iyo, seng pernah. Beta kecuali kaya macam pas turun bagitu e. Kaya pokoknya waktu itu pertama kali skali katong PKL, katong kunjungan lapangan di sini, di Surabaya. Dari sini pi Surabaya itu kan 5 jam to, pake bis. Itu cuma kaya dalam perjalanan memang pusing apa mo muntah, tapi seng muntah, nanti pas su turun par mo istirahat par makan, baru muntah. Baru langsung muntah. Itu aja. Ko seng pernah? Seng. Suka abal. Iyo. Satu, dua, tiga. Pernah ka seng ko kesel deng tamang sampe mau pukul? Teman. Satu, sampe mau pukul. Satu. Ih, sabar, beta ingat dulu. Beta juga. Sampe mau pukul ini. Ih, sampe mau pukul ini. Satu, dua, tiga. Beta kayaknya seng sih. Jadi seng pernah sih. Kalo macam kaya macam seng suka tapi ya sudah seng suka tuh seng sampe kaya macam mo smackdown apa. Paling kaya misal Paling kaya macam katong pung muka kaya, "Ih, maksudnya kanapa sih?" Kaya bagitu-bagitu sa, tapi seng sampe. Beta juga bahkan kalo sampe, maksudnya kaya orang itu kaya dia seng suka beta, kaya beta seng kaya, seng sampe begitu juga sih. Seng, beta cuma kalo macam dia su berlebihan kaya ganggu-ganggu apa yang maksudnya kaya su berlebihan, baru itu di saat beta moodnya lagi seng bagus kan pasti beta bilang, "Ya, maksudnya ko kanapa sih?" Kaya bagitu-bagitu, tapi seng sampe bilang di muka dia. Beta paling kaya bertengkar deng beta pung diri sendiri beta ya. Kaya misal tuh kaya beta bikin perumpamaan tuh kaya itu dia dan itu beta, tapi terlupa, "Ih, ko kanapa kalo liat-liat beta begitu?" Terus kaya nanti beta jawab sendiri. Halu sendiri. "Ih, barang ko rese begini, begini, begini," begitulah. Nanti rada gila. Bikin dang. Beta kan barusan. Ko. Beta lo tadi pung pertanyaan ini. Beta yang ini. Ko pung giliran. Satu, dua, tiga. Pernah ka seng isap roko atau vape? Satu, dua, tiga. Pernah. Pernah. Sapa duluan, beta? Iya. Kalo beta sih sebenarnya beta su isap vape itu dari yang kemarin beta pulang itu. Itu kan beta kaka laki-laki ni, dia ada pinjam orang pung vape bagitu. Pinjam orang vape, beta jua penasaran, bilang, "Aduh, ini apa lah? Ini yang dong bilang vape ini sudah ka, cara isap bagemana?" Kaya begitu. Trus dia bilang, "Seng, ko tekan," pokoknya dia kasi akang pung cara-cara. Langsung pas beta isap sadiki langsung beta babatu. Pokoknya dari situ bilang, "Tuangan, kaya yang paling karas ka." Tau-taunya pas sampe di sini, ada yang pu vape dan rasa kopi, dan katong coba dan bisa. Kalo roko? Roko seng pernah. Paling cuma kertas lah, gulung-gulung. Kalo roko seng pernah. Kalo beta roko pernah, waktu SD tapi. Kaya misalnya, kaya liat orang-orang ni, kaya liat laki-laki kaya dong isap-isap roko begitu. Terus ada satu momen di mana, itu beta pung sodara, seng, beta pung bapa kayaknya deh. Dia pung bakas roko? Iya, kalo bukan beta pung sodara, beta pung bapa to. Dong taru roko to, baru dong kas tinggal. Ya, beta penasaran lah, kayaknya beta bapa deh, roko Surya soalnya. Beta ambil, terus beta tes coba isap begini. Tapi satu kali sa, langsung. Abis itu, maksudnya ko rasa apa di sini, kaya tasangku atau apa, babatu? Seng telan, beta kaya langsung, gitu ya. Jadi kaya hidup langsung begini sa. Baru awal tapi su pro. Yang penting ada akang pung asap keluar gitu. Asap keluar lah. Habis itu, seng kayaknya beta sampe ketelan ka, su lupa. Sama kalo yang vape. Vape itu, ya belum lama inilah, coba-coba. Coba hal-hal baru. Tapi lebih ini vape kayaknya deh, iyo. Vape kayak rokok, tapi lebih bagus vape daripada rokok. Anjay, su bisa pilih tuh. Oke. Kenapa? Ini sebenarnya itu pertanyaan. Pernah ka seng salah panggil orang? Ka seng orang, iya, salah panggil orang. Sabar, beta inga dolo. Pernah ka seng? Ko inga? Beta lupa sih. Sudah lanjut, ah? Satu, dua, tiga. Pernah. Pernah. Kalo beta, salah satunya, beta sebenarnya sering. Cuma salah satunya itu, itu hari di sekolah, ada beta pu kaka sepupu. Terus kaya beta kan, kalo di kelas beta pake kacamata. Tapi kalo pas su di luar sekolah itu beta seng pake kacamata lah to. Terus kaya beta pu kaka, pokoknya depan sekolah, beta pu kaka ada mo pi menyeberang, mo pi belanja lah di apa na, atau beli, seng tau, pokoknya pi beli lah di toko depan sekolah. Pas beta lagi jalan begini, terus kaya beta mo panggil to, panggil, "Yatno," begitu to, kaya, "Yatno," padahal pas dia balik begini, pas beta liat-liat begini, padahal bukan. Padahal seng tau itu ade kelas lain lah, paling malu, banya orang lagi. Kalo beta, yang beta salah panggil itu beta pung kaka. Beta kaka Jemi. Jadi kan dia kan panggil dia pung tamang-tamang datang to, jadi dong ada kaya parampuang, ada laki-laki. Yang satu ini paling mirip deng dia. Kacil, kurus, to, kaya pokonya itulah. Paling mirip. Dan di hari itu kayaknya katong ada tunas hari Jumat. Pokoknya beta masih ingat hari itu mau tunas, itu langsung dia pung tamang ini nama Bojes, dia pung tamang ini ada di jendela, trus ada kaya lia-lia bagitu sa to. Langsung beta pi di dia pung tamang ini, baru beta bilang kata, paling malu, baru beta bilang kata, "Jemi tunas di mana sudah?" Begitu, beta langsung kaya tanya, "Jemi tunas," langsung pas dia bula bale to, pas dia langsung bilang, "Kaka jang mara, beta kira kata Jemi, barang kaka dong lai sama lai Jemi." Beta langsung kaya langsung respon bagitu. Barang memang dong paling mirip. 1 sampe 10 seberapa mirip? Kalo yang dolo itulah 11-12, bukan 1 sampe 10 lai, 11-12 mirip. Oke. Oke. Ya kan? Iya. Lagi tiga pertanyaan. Lagi empat. Masih banyak ini. Ini pernah ka seng talucu pas selesai mandi? Talucu ini apa? Kepleset? Iya, kepleset. Sampe jatuh ka? Iya. Satu, dua, tiga. Kalo beta sih, mo dibilang sih kaya ulang-ulang. Entah kenapa beta yang ceroboh atau, pokoknya itulah. Jadi pokoknya di katong pung kamar ini kan, kalo hujan biasanya angin, kalo angin apa ini, pokoknya itulah. Pasti aer maso di katong pu dalam kamar sampe, pokoknya sampe di depan pintu kamar mandi situ lah. Jadi pas kaluar kan mandi kan asik-asik to, pas kaluar to. Deng ada juga yang satunya lai itu yang beta mo pi mandi, tapi itu juga ada baru selesai hujan lai. Itu langsung benar-benar jatuh. Tadudu. Tadudu. Pulang pantas akang. Lanjut. Beta sengaja tanya itu soalnya. Soalnya ko pernah. Pernah ka seng iri deng sahabat sendiri? Oke. Iri. Iri bilang, bos. Satu, dua, tiga. Beta pernah. Seng pernah. Ya, beta kan orangnya insecure, guys. Jadi, maksudnya kaya iri. Bukan iri. Iri kaya dengki begitu. Wah, itu paling hebat. Seng lah, maksudnya kaya biasa lah, kaya misal contohnya, kaya dia pu banyak teman begitu e. Sedangkan beta orangnya, ya, teman seng banyak begitu lah. Teman tapi mesra. Kaya dia pintar bicara atau kaya pintar bersosialisasi to. Tapi kaya akrab saja sama semua orang begitu ya. Sedangkan beta yang mau bicara pun kaya kaku-kaku begitu lah. Itu kalo ke sahabat sendiri seng sih, tapi kalo ke orang lain ya. Oh. Iyalah, kalo ke sahabat sendiri ya maksudnya kaya seng sih. Paling beta lebih kaya macam mendukung juga. Itu pun kaya beta seng bilang kaya, "Ih, beta tuh sebenarnya tuh iri deng ko." Kadang-kadang kalo dong lagi merasa se-insecure-insecure-nya itu beta kaya bilang, "Sebenarnya tuh beta iri deng ko," begitu. Tapi kalo misalnya kaya lagi dalam konteks kaya biasa-biasa, kaya bilang, "Ih, sebenarnya tuh, apa namanya, ih, maksudnya ko bisa e kaya bergaul deng orang, maksudnya kaya bisa dapat percakapan dengan begitu mudahnya." Iya, iya. Sedangkan katong sa membangun percakapan sa sangat sulit. Beta mo say hello di orang sa kaya, ih, ini ka seng, dia balas ka seng? Dia balas ka seng, kasih. Karena soalnya beta sering kaya begini atau begini, tapi dong seng balas. Kasihan, seng pernah dianggap. Lanjut. Pernah ka seng marahan deng teman dan butuh berapa lama perbaikan? Marahan deng tamang dan butuh berapa lama? Sabar. Aduh, beta su lupa. Satu, dua, tiga. Ya. Tapi beta su lupa marahan kanapa, tapi pokoknya pernah lah. Tapi seng sampe kaya berhari-hari bagitu sih. Iya. Seng sampe berhari-hari karena katong, kalo katong bernafas saja katong tamang su tatawa. Maksudnya jadi mo bagimana jua kaya, oh. Pokoknya itulah. Kalo beta pernah. Oh, seng. Beta pernah. Iya, kayanya paling sedih kapa. Beta, barang beta memang orangnya begitu sudah. Baperan. Seng, bukang. Pokoknya itu katong kaya, katong ada buat video tuh, video buat tugas ini. Nah, terus kan katong ada deng cowo lai. Katong ada buat tugas ini deng cowo dua orang lai to. Sedangkan katong cewe ada empat orang. Iya. Katong ada empat orang, sedangkan cowo dua orang. Nah, trus kaya beta kan, beta, itu beta pemikiran, Sasti. Kaya beta ambil dia pung celana dalam, trus kaya beta bagini-bagini saja. Itu bukan dia pung celana dalam, dia pung ade pung celana dalam. Oh. Trus beta kaya begini-begini sa to. Ih, tau-taunya kan dong ini lia, yang cowo dua orang ini dong lia. Nah, di situ juga ada dia nih. Oh, itu perempuan? Ada dia. Di katong su SMA. SMA. Jahat kan? Pokoknya, ih, beta memang bercandanya seng lucu. Lebih ke kejam begitu. Nah, terus dari situ langsung kaya dia marah dan itu kaya beberapa hari tu katong kaya pending buat katong pu video begitu e. Jadi kaya maksudnya kan musti kaya lengkap bagitu buat video to. Tapi itu kayanya butuh, iya sih. Pokoknya itulah, maksudnya dari situ sudah, maksudnya minta maaf terus bilang tapi seng tau kata beta pikirnya kaya cuma becandanya biasa, becanda biasa-biasa sa. Ya ternyata kaya ko, maksudnya kaya apa, ko juga kaya macam, bukan mo bilang baper sih, memang siapapun orang itu kan pasti dia. Kalo beta juga kaya marah deh. Ya, pasti dia begitulah tuh, jadi. Dia tersakiti. Dia tersakiti dan sudah, dia orangnya juga kan kaya lucu-lucuan juga to, jadi sudah pas selesai itu, terus katong becanda akang ulang. Jadi katong replay akang ulang begitu e. Itu katong pu gaya batamang itu. Begitu, jadi, ya begitulah untuk teman-teman di luar sana, bercandanya jangan yang berlebihan. Berlebihan. Itu orang bercandanya kan berlebihan ya. Kalo beta seng sih, beta seng kaya dia. Dia memang terlalu ekstrem, dia manusia terekstrem. Beta paling waktu SMP, dan ada yang beta teman kasi sembunyi beta pung HP, dan itu betul-betul sampe pulang begitu e. Kaya dia seng kas tau, kaya, maksudnya kaya pulang, "Ini tuh mau pulang," begitu e. Beta butuh beta pung HP tuh, bahaya lah. Soalnya kaya takut lah, maksudnya sampe di rumah terus kaya, iyo, pasti dapat kan, baru kalo maksudnya katong dudu-dudu kan, kalo katong kan maksudnya mo dudu kan di mana, tetap saja HP to, HP. Ya, takut pulang dimarahin. Terus kaya, ya Allah, ini, pokoknya kaya dalam hati kaya, "Ini siapapun yang sembunyi kaya beta su paling jengkel, sumpah," begitu to. Pokoknya pas dalam perjalanan pulang baru kaya dia bilang, kaya dikejar to, kaya, "Yun, maaf," maksudnya kaya, "Yun, beta minta maaf e, maksudnya beta sengaja, beta mau pulang awal, tapi kayanya ko su terlanjur paling marah," begitu lah to. Terus begitulah. Ya kan? Tapi pas akang pu besok-besok kaya sudah biasa. Biasa-biasa sa. Iyo. Iya, cuma kesal di saat itu saja. Soalnya kalo masalah HP beta sensitif deh, beta cepat menangis. Begitu. Saya keluar dari peran. Terus mata. Sudah ko, itu sudah. Iya, tolong, maksudnya ko itu dolo to. Tanya dolo. Pertanyaan terakhir dari Yuyun. Untuk Yuyun. Pernah ka Seng. Dari Yuyun dan untuk Yuyun. Pernah ka seng suka sahabat atau tamang pu pacar? Oh, tadi nih. Pernah ka seng suka sahabat atau tamang pu pacar? Satu, dua, tiga. Seng pernah. Seng pernah. Seng pernah. Iyalah. Walaupun itu suka, e? Seng pernah to, walaupun itu suka. Suka. Beta Itu tuh pertanyaan tadi apa? Suka. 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 Beta walaupun suka juga kayaknya seng. Seng deh. Beta kaya siapapun yang langsung ke cinta. Seng, bercanda, beta suka pun seng. Beta kalo seng sih. Kaya misal kaya dia sudah pacar, terus dia pung pacar mau seganteng apapun dan sekaya apapun dan semegah apapun, ya, sehedon apapun, beta kaya, ya sudah, bahkan kaya dong seng pacaran, terus kaya beta mo melirik par dia pung mantan lai, kayaknya memang seng kali, deh. Kaya, ih, maksudnya aneh lah. Iyo, aneh memang, aneh bagi katong dua sama-sama, iya, maksudnya katong dua kaya dia su tau ko semua begitu, tiba-tiba dia mo pacaran deng beta, iyuh, seng mau. Seng, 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 beta seng tertarik, sumpah. Iya, sama jua seng tertarik. Kaya beta pu, sudah, kalo dia belum pernah pacari beta pu sahabat-sahabat, baru hayu. Tapi kalo, no, skip. Pertanyaan terakhir. Terakhir dari Desia. Untuk Desia. Apa? Pernah ka seng pas tidur tiba-tiba tacigi? Tacigi. Tacigi itu kayak apa? Terkejut, kayak tiba-tiba kayak gitulah. Kayak epilepsi. Beda lah. Oh. Epilepsi dia langsung kayak kesetrum begitu, kejang-kejang. Satu. Oh iya, satu, dua, tiga. Pernah. Ko pernah ka? Perasaan. Iya. Kan itu hari ko bilang, oh, ko liat beta. Iya, iya, iya. Kalo beta pernah sih dan ulang-ulang. Sampe dong ini to, dong ini lia-lia, tatawa-tatawa. Beta baru tidur tuh rumah. Iyo, itu padahal itu dan kemarin-kemarin juga sempat begitu loh. Pokoknya itu seng tau beta, pokoknya beta bilang beta mimpi beta deng Efri tuh. Oh iya. Pokoknya sore-sore itu, tidur siang lah. Padahal itu kaya beta berasa beta baru tutu mata. Langsung kaya, tapi lucu sih. Iya, maksudnya kaya kecuali katong liat. Yap. Beta juga sih. Cuma kaya paling kaya pas ada paling cape skali begitu e, baru kejang, maksudnya kejang-kejang. Kejang-kejang, mau tacigi. Iya. Begitu, guys. Itu adalah pertanyaan terakhir katorang punya. Seng ada lai. Ini katong mo tutup. Tutup sudah. Seng tau. Pokoknya, makasih. Terima kasih telah menonton. Telah menonton sampai akhir kebacotan kami. Ada mas-mas lewat dengan tangga. Tuh, sini, sini. Cek. Ceng, ayo. Tuh lurus. Antua lewat sini padahal. Mas. Seng kasihan, Mas. Semangat, Mas. Lanjut. Pokoknya itulah, makasih sudah nonton. Iya. Kalau ini, lanjut, oh, ini sebenarnya bukan karena katong dua gabut, tapi karena sebenarnya ada pekerjaan lain, tapi kayak pengen sa bagitu, karna katong ini saja, ini sa baru kesampaian to. Iya, padahal kaya su bilang, "Ih, katong bikin video, yo." Bikin video dan itu juga ada deng katong pung tamang lai dua orang. Tapi kesampaiannya baru sekarang. Dan cuma katong dua. Itu, guys. Oke. Oke. Kita tutup. Kasih. Terima kasih. Dadah. Satu, dua, tiga. Oh, ada mau kata-kata penutup, sih. Apa sih? Penutup. Penutup, sudah. Satu, dua, tiga, penutup. Penutup.